Aujourd'hui, mes gins, j'voudros faire un tiot coucou amical à tous chés tiots qui vont arprinde l'école bétôt. Eh ouais, vous l'avez intindu, l'ministre, i l'a dit, cha n'pouvot pas durer éternellemint. Et par conte, i a p't-ête quèque cosse qui vous a échappé, les tiots, ch'est que il a dit, l'ministre, sous l'régime du volontariat. Alors, pour tous chés parints vicieux qui n'arottent pas expliqué à leu tiot ch'que cha veut dire volontariat, cha veut dire si qu'in veut. D'accord ? Alors aujourd'hui, pour chés tiots-là, et pour les armette un tiot peu dins l'bain, j'vas leu réciter eune fape de La Fontaine. Cha s'appelle La cigale et la fourmi, vous allez vir. La... Cha va, Léon ? Oh non, Gérard, j'avos pas vu qu't'étos branché. Bonjour. Ouais, ben bonjour, bonjour, ouais. Alors, quo qu'te vas raconter à chés gins aujourd'hui ? Eune fable. Eune fape ? Bah, qué fape ? Eune fable de La Fontaine. La cigale et la fourmi. Oh, cha qu'est bien. Je l'connos. Te l'connos ? Tout l'monde i l'connot. Si te veux, ej peux même t'assister, Léon. Non, ah, j'ai pas b'soin d'coup d'main, non. Oh, ben, ch'est dommache, et ch'ti-là ? Pis mi, ch'est pour rinde service, hein. Te m'connos. Bon, ben alors, si t'es là, allons-y, alors. Donne un coup d'main. Mais surtout, fais attintion, hein, ch'est pour des tiots. La cigale ayant chanté tout l'été, arrive à l'fin octobe, et n'a pas foutu eune ramée. Se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue. La bise ? Qué bise, Léon ? Plus un seul rouleau d'PQ. Et d'sopalin non pus. Elle alla crier famine. Famine ? Famine ? Te veux dire famille, Léon. Famille. Elle alla crier famine chez la fourmi, sa voisine. El voisine ? Chelle qu'all' dit jamais bonjour ? La priant de lui prêter eune paire ed feulles pour dépanner. Je vous paierai, lui dit-elle, sitôt qu'in est déconfinés. Avant l'oût, foi d'animal. Avant l'loup ? Cha dot ête dins eune aute fape, Léon. Intérêt et principal. Ch'est cha. All' nous dépanne ed tros, quate feulles, et nous, in y rind un rouleau. La fourmi n'est pas prêteuse. Te veux dire que ch'est un sacré rat, l'fourmi, ouais. C'est là son moindre défaut. Ah non, Léon, non, non. J'cros qu'all' chuche aussi, hein. Parce que, au soir, es tête, all' est toute rouche, hein. Que faisiez-vous au temps chaud ? dit-elle à cette emprunteuse. Cha que j'faisos ? Eh ben, apéro, barbecue. Ah, le confinemint, ch'est le confinemint, hein. Ah, et pis j'cantos aussi. Ouais, j'm'excuse si cha fait un tiot peu d'bruit, hein. Mais vous savez cha que ch'est, après chinq, six picons bière. Vous chantiez, j'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant. Voilà, ch'est cha que j'disos. Un vrai rat. Ouais. Et pis jamais un bonjour in plus. Jamais un bonjour. Eh ben, garde-le, tin papier. J'me débrouillerai sans, hein. Ouais. Ch'est la cigale et le rat que t'aros dû l'appeler, t'fape, Léon. La cigale et le rat. Tais-te, Gérard. Tais-te. Allez, mes gins, restez à vos baraques,